65. Russia. Hai sbagliato tutto, no? 66, ma roba da... 55, ma che 55? Montone, però, c'è la cantina più grande del mondo. Del mondo?